สวัสดีครับ Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ laˇ. Ngaˬ hui hteˇ miˬguiˬ lo hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ lo, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo, Manˬ mvuhˇ miˬ lo, Laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ le, teˇ g'aˇ le le chehˇ cawˬ sha piˇ, g'a caˇ g'a dawˬ piˇ, k'awꞈ sha la piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la daꞈ la kehˬ la piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo a shaˍ tiꞈ chehˇ ve lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. A ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ ve paw leˬ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ daꞈ ve mawˬ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ ve gaˬ laˇ paˍ jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ le, mawˬ saˍ laꞈ g'uˬ le, paw leˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve paw leˬ, ngaˬ hui ve mawˬ leh, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le yawˇ htaꞈ peuˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi beuꞈ teˇ co-e awˬ hk'aw lo awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ teˇ co-e, ngaˬ hui suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shu teˇ g'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma yehˬ miˉ hpawnˬ leh, yawˇ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ htaꞈ luꞈ la tcuh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ shiˍ hk'ai tcuh hk'ai tcuh leh, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ k'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 14 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, uiˍ la mvuh la daꞈ la gaˇ k'o hk'e, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve, yawˇ piˇ taˍ ve, yawˇ te taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, na yuˬ leh, g'aꞈ te htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui loˍ la htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Te le, ngaˬ hui loˍ la htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ yehˇ g'a ve maˇ deˇ le, maˇ deˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui yuˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve paw leˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve mawˬ saˍ laꞈ g'uˬ hpehꞈ tcuh le, yawˇ htaꞈ beuꞈ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va, yawˇ htaꞈ cuˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ ngaˬ htaˇ gaˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ ngaˬ htaˇ gaˬ. Ngaˬ yaꞈ k'aw yaˇ k'ai leh, ngaˬ awˬ pon k'oˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ ngaˬ htaˇ gaˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ nawˬ htaˇ gaˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ nawˬ htaˇ gaˬ. Nawˬ yaꞈ k'aw yaˇ k'ai leh, nawˬ awˬ pon k'oˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ nawˬ htaˇ gaˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ. Yeˍsuˆ laˇ shehˍ chi lehˬ nawˬ htaꞈ gaˬ k'oˆ leh, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.